السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ منی واجہ و دوستاں، یک ویڈیو عربی زبان ءَ یک ممتازیں عالم دین ءِ، کہ آئی عنوان ایں کہ کلام من ذہب۔ اے انچیں گپے کہ چو سہرائیں گپ۔ اور اے گپ کہ اے شیخ بیان کنگا ایں، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءِ یک حدیثے و پدا آئی تشریح و بیان ایں۔ اے حدیث بیان کنگا ایں کہ واجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءَ فرمائینت کہ اگر تئی دست ءَ یک دانگے ہا پہ کشگ ءِ واسطہ، درچکی دانگے، شاہڑے، کہ تو آئی ءَ کشگ لوٹ ئے، اور قیامت قائم بوگا ایں، روچ چہ مغرب ءَ طلوع بوگا ایں، کوہ و جبال ختم بوگا ایں، زمین ختم بوگا ایں، درست، بلے ترا کمکیں فرصتے ہا، انچکیں کہ تو ہمے دانگ ءَ بکش ئے، آئی ءَ بکش، دوری مدے۔ یعنی تو گوشے نوں ما اے کارا نہ کناں کہ نوں فائدہ نے، اے باریں سمجھے نا، بر کن نہ کن، اے نوں کشیا رونچی یک استفادہ کن نہ کن، نوشی فائدہ نے، دوری دے نوں خلاص، نوشی ہچ ضرورت نہ ایں، نہ۔ بلکیں آ چیزے خیر ایک تئی دستا ایں، آئی ءَ بکن، آئی ءَ سمجھے نا دور مدے۔ اشی معنی ہمشیں، اشی مطلب ہمشیں کہ مارا مسلماناں کہ ما سمجھے نا، نیکیں کار کہ ما وت نیک بیں، نماز کنیں، روچگ داریں، حج کنیں، زکات دیں، صدقہ و خیرات کنیں، نے وتارا انتہائی نیک، شوشن صالحیں انسان کہ وت صالحی۔ اے باز جوانیں، بلے صالحی ءَ ساتھ مارا مصلح بوگ ہم لوٹی، مارا نیکیں کار کنگ ہم لوٹی، گوں اے نہ کہ وت نیک بکنیں، بلکیں نیکیں کار پہ دگرا ہم بکنیں۔ انچیں کارے کہ آ دیگہ کہ فائدہ دنت، آئی ءَ بایدیں ما حالات ہرچ پیم گمبیر بہ باں، فتنہ و فسادانی دور ایں، یکے شوجا تو نوں خاموش بو، فائدہ نے تئی واز و تقریراں، تو بس وتی سمجھے نا، نوں ایدا کس گوش نداری، مہلوکانی دل نوں سیاہیں، نہ، بلکن تو مایوس مبو، پرچا کہ اللہ رب العالمین ترا قیامتا اے جستا نہ کن کہ آیا تئی تقریراں، تئی وازاں، تئی نیکیں کاراں چنچو مردماں زرتگاں، چنچکاں نہ زرتگاں۔ اے جستا ترا اللہ نہ کن۔ اللہ ترا ہمے جستا کن کہ آیا ترا من گوا اے کارا بکن، نیکینا تو کو نہ کو۔ ترا من گوشت، اے کارا نیکینا بکن، اے سمجھینا عملا بکن، اے اصلاحا بکن مردمانیا، تو کو یا نہ کو، ترا وتی ہما گپ حقیں جنگ لوٹی، ہما اصلاح کنگ لوٹی، نتائج اللہ دستایاں کہ آ چون کنت۔ سمجھینا یکیا ہدایت داں، یکیا نہ داں۔ اللہ تعالی لوٹی فرعون وڑیں کافرے لوگا بی بی آسیہ کہ آئی لوگی ایں، یک کافر خدائی دعویٰ کن، بلے ہما لوگ توکا بی بی آسیہ ءَ ہدایت داں۔ اور نہ لوٹی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام، بلاہیں العزمیں پیغمبراں، آہانی لوگ تہ جند جنیں آدم جہنما رواں۔ حضرت نوحی جند چک وتی مات گفان سرا رو پتے پنت و نصیحتاں نزوری اور آ جہنما رو۔ اودا یک بلاہیں کافرے لوگ توکا کہ آ بی بی آسیہ ہما کافرا سمجھانگا ایں بہ دلائل کہ تو خدا نہ ئے، تو مخلوقی ئے، تو عاجز ئے، تو کمزور ئے، تو چہ یک ماتیا پیداک بوتگ ئے، تو ورگ محتاج ئے، تو واب محتاج ئے، تو تئی پیشاپ درکنگ محتاج ئے، تو تئی تھنا وت برت نہ کن ئے تاں آپ مہ ورے، اللہ بنائینتگیں آپا مہ ورے، تو چون خدائی دعویٰ کن ئے، تو انتہائی عاجز ئے۔ ہمے گپانی سرا سمجھینا، حالانکہ بلاہیں بادشاہی ءَ، بلاہیں عاقلی ءَ، دنیا ءِ فوج و پلٹن و گاٹ و درو آئی کرا اتاں۔ سمجھینا، او آ بی بی آسیہ ءَ ہم ہچ قسم ءِ تنگی نیست ءَ، یک بلاہیں بادشاہے لوگ، بانکیں قصر، بلڈنگ، فوج، گاڑی، درست، بلے آئی اے باطل ءَ گوں ٹکرائینت۔ سمجھینا، فرعون سزا دا، تکلیف دا، بلے آئی نہ گھبرائیں۔ کہ حق ہمشیں کہ حق سرا بوشت، نتائج اللہ دستایاں۔ سمجھینا، اور اشی مزاں ترا اللہ داں، چاہے فرعون مزوری تئی گپا، بی بی آسیہ، فرعون نزوری تئی گپا، بلے تئی اے مز، سمجھینا، وقتے کہ فرعون عذاب دیگا لگت، تو بی بی آسیہ ءَ ہمے دعا کو کہ اے اللہ منی لوگا جنتا وتی کرا بنائیں۔ تو اللہ تعالی ای دعا قبول کو۔ تو مارا خیری کار، خیریں گپ، اصلاح کنگ، دشمنی تئی مخالفیں، آئی ءَ گوں اخلاق ءَ پیش بیائیں، آئی ءِ اصلاح ءَ بلوٹیں، آئی ءَ متنفر مہ کنائینیں۔ آ کہ بگاڑیں، آ کہ ناجائز کن، آ کہ ظلم کنگائیں، آ کہ سرپد بوگا نہ ایں، آئی ءَ سرپد کنگی ایں، آئی ءَ سمجھائینگی ایں، آئی ءَ راہ راست ءَ آرگی ایں۔ اور راہ راست ءِ آرگ ءِ طریقہ مارا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ءَ گوشتگاں گوں اخلاق۔ اور آئی ءَ مزید متنفر مہ کنائینیں۔ اے مخالفت ءَ بہ دشمنی و بہ ذاتیات ءَ مہ بریں، بلکیں اصلاح کوش، مصلح بہ بیں ہر مسلمان۔ ایوک عالم نہ، ہر مسلمان کہ آ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ کلمہ ونتا، مردینے، جنینے، دلانی توکا زہرآمدی، حسد اور یکے دومی ءِ بغض، یکے دومی ءِ چیز سرا حسد کنگ، اشان دل توکا در بکنیں اور مردمانی اصلاح بکنیں۔ ہما کارے کہ منا فروتا دوست بی، فوتی دومی براتے دوست بدارنگوں، یک کارے کہ من گنداں منی براتے خراب کاری روگائیں، ناجائز کنگائیں، آئی ءَ بروکاں۔ مایوس مہ بنت، منی گپا نزوری، منی گپا گوش نداری، شی دل سیاہیں نہ۔ تو وتی اصلاحی کارا بکن، حالات ہرچی ببن ببن، تو وتی اصل مصلح کوششا بکن، باقی نتائج اللہ دستائیں کہ آ قبول کن، آئی ءَ نہ کن۔ ترا قیامت اللہ جست نہ کن کہ تئی گپ نزرت تو پرچہ گوشت، تئی کارا، اے شریں کارا کس اہمیت نہ دات تو پرچہ کو، نہ، اللہ گوشی تو وتیا بکن۔ آ دومی فریق زوری نزوری، آئی سمجھے نہ سمجھا کہ آ منی اللہ دستائیں، آ تئی کاریں، وما علینا الا البلاغ۔ اے پیغمبر تو صرف برسین و بس اور نصیحت بکن، اصلاح بکن، باقی توفیق دیوک آ اللہ تعالی دستائیں۔ تو مردم مایوس مہ بی، ہرچ کارے کہ آ قرآن سنت اسلام خلاف نہ، ہرچ کار مردم بایدیں بکن۔ چہ اہل علم ءَ ہنچو کہ من گوشت کہ اودا دو عظیمیں پیغمبر لوگ بانکاں، نوح ءُ حضرت لوط ءُ آہانی لوگ بانک جہنما شتن۔ فرعونی لوگ بانک جنتا بو۔ آ پیغمبری لوگ ءِ توکا تاں، بلے پیغمبر حبرج نزو، پیغمبر آواز کو، نصیحت کو تاں، پند داتاں، نصیحت داتاں، ڈنی مردم اتکاں، لوگ تہ جند مردم حبر نزو، بری بری چو ہم بی۔ کہ ما دگرا واز کناں، نصیحت کناں، منی جند چک منی ہبرا نزوری، منی جند جنک منی ہبرا نزوری، منی جند برات منی ہبرا نزوری۔ او ڈنی مردم، آ دگہ قوم، سیاد وارث، دگہ قوم منی ہبرا زورگایاں، شر بوگایاں۔ تو منا کس اشگا نہ مجو، تو ترا بلاہیں دائی کنے، تو چن شریں مردم ہوتے، تئی جند چک چن نبو جا۔ نوحی چک، نوحا شرتریں انسان و نبوتا نا۔ آ یک بلاہیں پیغمبرے۔ آئی وتی چک ہدایت دیگ اللہ دستائیں۔ ما مایوس مہ بیں کہ منی چک نہ بوت، من درا دگرا نہ گوشاں، منی سمجھے نا، خرابیں کار خرابیں، آئی مذمتا بکن، بلے شریں اندازے ءَ۔ سمجھے نا، آئی تعریف مہ کن خرابیں کارے گا، آئی مذمتا بکن، اے حرامیں، اے جائز نہ ایں، چاہے کنوکیں میرے، معتبرے، بلاہیں مردمے بگا، اے کار جند حرامیں، اے کار جند آ کنوکا با اخلاق بسمجھار۔ آئی ءَ میل، آئی ءَ با اخلاق بسمجھاریں۔ کار مذمتا بکن، زنا خرابیں، دزی خرابیں، دگریں حق ورگ حرامیں، اور دگرا زاہ دیگ حرامیں، غیبت کنگ حرامیں، خرابیں نیتا چارگ حرامیں، خرابیں گپ گوشدارگ حرامیں۔ اے گپانی مذمتا مردم بکن۔ اور آ کہ کنگائیں، آئی ءَ شریں طریقے بسمجھانی ءَ، بہ تو مسلمانی ءَ، ترا قیامتا خدائی کرا جواب دیگی ایں۔ اے کارا مکن۔ زرتے، الحمدللہ، نہ زرتے، آ ترا اللہ اش جستا نہ کن، پرچا نہ زرتے؟ تو اش ذمہ دار نہ ئے، اللہ دستائیں۔ تو اے کلام ءِ، اے ویڈیو ءِ مختصریں، سمجھے نا، گپ ءِ خلاصہ ہمشیں کہ مردم خیریں کارا اے واسطہ یلہ مدن کہ مردم وجہ گوش ندار، منا کار نے، بس منا گوں کسا کار نے، نہ، کار بدار، بلے جائز طریقہ ءَ۔ دین اسلام مارا کار دیگ حکم دن کہ کار بدار، اصلاح بکن، مصلح ببو، چاہے مردم ترا لٹ دیاں، زاہ دیاں، خبر گوشاں، دروگ بندن تئی پشتا دروگیں، تئی کردار کشیا بکنن، تو وتی اعتماد اللہ سرا بکن، تو دگر کردار کشیا مکن، تو وتی اصلاحا بکن اول۔ اور پدا دگرانی اصلاح کنگ کوشا بکن گوں۔ اللہ اشی مزہ ترا قیامتا داں، ضرور ترا داں اللہ تعالی۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ءِ دعوت تبلیغا درستیں دنیا مسلمان بو، جند لوگ تو کہ ناکو کو واجہ پت ءِ براتیں، واجہ تعاون کنوکیں، واجہ کمک کنوکیں۔ آ، سمجھے نا، مسلمان نہ بو۔ حضرت حمزہ ئی قاتل کہ احد میدان حضرت حمزہ اش کشت، ٹکر ٹکر کو، ہما ہند کہ آئی، انچو مشہوریں روایتانی توکا کہ جگر گورا کتنت، سمجھے نا، جاتنت، آ مسلمان بوتاں، پدا اللہ تعالی آہانا جنتا با۔ اور آ پدا راہ اصلاح توکا آتکاں۔ آ ناکو پیغمبر تعاونا کنگائیں، پیغمبر خدمتا کنگائیں، کافرانی مقابلہ پیغمبر ہمراہیا اوشتاتگ گوں، پیغمبر دعوت و تبلیغ حمایتا کنگائیں، بل وتی زورگا نہ ایں، وتی قبول کنگا نہ ایں۔ سمجھے نا؟ پیغمبر حالانکہ ہمراہیں، گوں دوست نے محمد چو علی وڑا، حضرت علی ابو طالب چکیں۔ سمجھے نا؟ وتی چکی وڑا پیغمبر انگا دوست نے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب چو وتی پت وڑا دوست، پت برات تے۔ بلے اللہ آ حمزہ قاتل، ہما وحشی کہ حمزہ کش، ٹکر ٹکر کو، اور ہما جنیں آدم کہ ہند ات، بی بی ہند، سمجھے نا؟ آ پدا مسلمان بو کہ آئی حضرت حمزہ جگر در کتا، آ مسلمان بوتا ہوں، ادا پیغمبر تعاون کنوک مسلمان نبوی، اللہ دستائیں۔ نتائج آ اللہ دستائیں۔ من تو وتی خیری کاران توکا وتارا پیش پیش بکنیں اور چہ اللہ اخلاص بلوٹیں کہ اللہ اخلاص بدے۔ منی آئی ویڈیو واجہ ئے، چونکہ عالم دین ئے، آئی 2 منٹ سیکنڈ وتی پوریں سہریں گپ جتا، منی و باز بیتاں کہ ما یک جٹیں طالب علمی آں۔ تو بہرحال، اے چندی پنت و نصیحت تاں۔ اللہ شمارا سلامت بکن، اللہ منا و شمارا درستاں شانی زورگ توفیق بدن۔